Amen. Ko ia Tamana e fakakololia ai Tamana ke a sakilifisio mai e tuku fakasoko. Kau tawa e mate ki maʻuli. Amen. Ko ia fakamaʻuli e tuku nei e tuku atu loku maʻuli. Tuku atu mo kole lau folafola e ke aga o ako a loku maʻuli le aso mo le aso. Takuaki koloa lau folafola ki loku loto. Ke au ana aga loku Tamana e laku. Logo, ka ke mafai toki laku le aga maʻuli ki lau folafola. Ko na fakafetaʻi fakamālō i mo fu Maria o Sesu. Amen. Amen. Salemo kapite 13. Fakamalie fakafetaʻi ki Sesu. Ti auha na kiharosi ni tasi i ana. Io, Amene. Tamana, Atua e Peleni, Sesu ko au i ou muʻa, makeke mo mamalu toto mei ana Aliki ia na katoa e o alo Amen. Amene. Te vahe muʻa i tosi a Tito, kapite 2, vaega tasi Talie kua sā kalasia o le Atua, matapuna o maʻuli ki tagata. E ako mai e ia kia tatou, ke tiʻaki le aga leʻe fakaʻatua mo oli fakamalama, kae ke tou maʻuli i sekulo nei, o mulimuli ki le poto, mo le maʻokiʻoki, ti mo aga malie ki le Atua. O talitali ki le amanaki malie manuʻia, ti mo fakasā i kololia o lotatou Atua lasi, ti mo lotatou Fakamaʻuli Sesu Kilisito. Na soli e ia a ia totonu o tupu ko tatou, o tupu ke totogi ai tatou mei aga veli, ke fai e ia kia tatou se kakai maʻokiʻoki maʻana, le ia e mafiasi gaoi malie. Fakasā neʻa na, e ke naku, ti mo valoki i makeke katoa, ke ʻaua naʻa ni tuku ki se tasi. Amene. Amene. Ésaïe chapitre 2, versets 1 à 6. Tu diras ce jour-là, je te loue, ô Éternel, car tu as été irrité contre moi, ta colère s'est apaisée et tu m'as consolé. Voici Dieu ma délivrance, je serai plein de confiance en ce jour bienveillant. Car l'Éternel, l'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Vous puiserez de l'eau avec joie aux sources du salut. Et vous direz en ce jour-là, louez l'Éternel, invoquez son nom, publiez ses œuvres parmi les peuples, rappelez la grandeur de son nom. Célébrez l'Éternel, car il fait des choses magnifiques, qu'elles soient connues par toute la terre. Pousse des cris de joie et d'allégresse, habitant de Sion, car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Amen. Amen. Nous allons prendre maintenant la table du Seigneur. Tou toʻo loa a laupapa o le Aliki. Je vous invite à prendre un passage dans l'évangile de Luc. Kau fakaafe loa koutou, ke tou aga tou o lau se vaega mei evaselio ia Luka. Luc chapitre 22. Luka kapite 22. Du verset 14. I le vaega 14. Jusqu'au verset 21. Ki le vaega 21. 20, pardon, excusez-moi, verset 20. Ki vaega 20. Luc 22. Luka 22. Versets 14 à 20. Vaega 14 ki vaega 20. Je vais laisser le frère lire en futunien. Kua tatae loa le ola, ti na ʻeke loa Sesu i laupapa kai mo le kau apositolo. Na pati loa a ia kia latou: Kua kau oli lasi ai ke kau kai Pasikate lenei mo koutou i muʻa o loku mate. Talie e kau fakasā kia koutou, e leʻese kau toe kai loa a ia o kaku ki lona fakasoko katoa i puleʻaga o le Atua. Ti na toʻo loa e ia se ipu, ti na fakafetaʻi loa a ia o pati: Koutou toʻo le ipu lenei o tufa ia koutou. Talie e kau fakasā kia koutou, e leʻese kau toe inu loa ki le fua o le vite, o kaku ki le ʻau o le puleʻaga o le Atua. Na toʻo foki e ia se pane, o fakafetaʻi mo tofitofi a ia, mo soli a ia kia latou o pati: Ko le neʻa lenei ko loku tino, le ia e soli o tupu ko koutou. Koutou fai le neʻa lenei o fakamanatu kiate au. I le ʻoki o le kai, na toe toʻo foki e ia le ipu o soli a ia kia latou o pati: Ko le ipu lenei ko sai foʻou i loku toto, le ia e liligi o tupu ko koutou. Est-ce qu'on peut prendre aussi juste un petit peu plus loin, versets 40 à 44, toujours dans le même chapitre. Enfin, 41 à 44. Tou soko ake a vaega 41 ki 44. Ti na fakamamaʻo loa a ia ia latou i se mamaʻo o se fā fatu e tī, ti na tuʻutuli loa a ia o faikole. O pati: Tamana, kapau na ke loto ki ai, fakamamaʻo iate au le ipu lenei. Kae ke ʻaua na fai ki loku finagalo, kae ki lou finagalo. Ti na sā mai loa se ʻaselo mei le lagi o fakamakeke a ia. Na logoʻi loa e ia se mamae lasi. Ti na toe ʻasilisili faikole fakamalotoloto a ia. Ti na liliu loa lona kavakavaʻia o fai pe ni motiʻi toto, ala na sasali ki le kele. En lisant dans un autre évangile, le sujet de la prière du Seigneur, c'était : Père, Père, si tu le veux, que cette coupe s'éloigne de moi. I tasi ake evaselio e masau a ia, e pati a ia: Tamana, Tamana, ka mafai ia ke mamaʻo atu le ipu lenei iate au. Trois fois. Na kalaga tuʻa tolu a ia. De quelle coupe s'agissait-il ? Ko le ipu fea le ia na kalaga Sesu ki ai? Il y avait quoi dedans ? Ko le ā le ia na i loto o le ipu lena? Il y avait toute la colère de Dieu. Na naʻa i loto a sausau le ia o le Atua. Personne ne pouvait la boire. Na leʻese mafai ki se tagata i lenei malama ke inu e ia. Personne d'autre que lui ne pouvait supporter tout cela. E le'ese mafai ki se tagata kae gato tasi kiate ia. On pense souvent à la croix. E manatu tuma'u tatou ki kolusē la. C'est vrai. Ma'oki. Il y avait bien les clous. Na i ai a ni fa'o. Il a bien été battu avant d'être crucifié. Na lalava a ia e muli na kusifiko'i. Mais on peut pas s'imaginer tout ce qu'il y avait dans cette coupe. Kae na se mafai lo ke fakakaukau'i e tatou a ne'a na i loto o le ipu lena. Il y a un cantique qui dit, E i ai se katiko e sua fefene'eki. Je ne saurai jamais le prix. E se mafai lo ke aga o ma'ua se totogi. De tout ce que tu as subi. Ki ne'a fuli la na ke aga o tali. Il y avait plus que la croix. Na lasi ake mamae na tali e ia i kolusē la. Il y avait la séparation d'avec Dieu. Na i ai le mama'o leia o'ona mo le Atua la. Ça s'est jamais produit dans l'histoire. Na le'ese mafai ke soko ne'a lena i le istoria la. Depuis toute l'éternité, Mei le gato la. Le Père Ko Tamana. A été uni au Fils. Na fakatasi tuma'u a ia mo le Vosa la. Et le Fils au Père. Ti mo le Vosa la ki Tamana. Et pour nous, Kae ki tatou. il a accepté que ce soit rompu, que ce lien soit rompu pour un temps. Na tali ai ke fai sona mavae fua i se gā temi faka'iki'iki fua. Il a accepté bien plus que cela. Kae na tali e ia o lasi ake i ne'a fuli ana. La Bible dit, car le salaire du péché, c'est la mort. O fai pe ona fakasā i folafola, ko totogi o le agasala ko le mate. Sans Christ, Sala mo Kristo. On va pas juste aller au cimetière comme on peut penser souvent. Manatu tatou mai ki leia fua, tou ano loa ki tanuma la. Il existe bien un lieu de jugement. Kae e i ai a gane'a leia mei ai ia e fakamāu ai. Le feu de l'enfer. A le afi leia mei ai o le gato. Et ça, c'est toute la colère de Dieu. Ti ko ne'a fuli anei e ma'u e tio tatou nei ki sausau nei na ma'ua e le Atua ki tatou. Mais Dieu nous aime. Kae ko le Atua na alofa ia ki tatou. Et il a mis le comble à son amour pour nous. Ti na aga ia o tuku mai ai a fakatafito lena nei ki uiga mo tatou. Ésaïe nous dit, Masau Isaia. Car il a plu à l'Éternel. Car il a plu à l'Éternel. Il a plu, car ça fait plaisir à Dieu. Io, sa ake na matamalie ne'a lena ki le Atua. Car il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance. Ke aga ia o momo'i a ia mei ai i mamae. Personne n'a été plus brisé que lui. On peut lire le psaume 69, on ne le lira pas, mais. Na se tasi na fai veli o fai pe ko ia, o fai pe fakasā e Pesalemo la. Le psaume 69 décrit toutes ses douleurs intérieures. I Pesalemo 69 la leia e masau ki uiga leia o ona mamae na ma'ua e ia i loto. Un homme noyé. Sa ake a se tagata leia mei ai kua nofo mei ai i malemo. Il s'est étouffé. Sa ake kua se koi mafai ke tuku manava. Il a été nu sur la croix.